Jo, PMP. Jo. Kewarganegaraan, modelo bahasa lo Inggris itu civics. Civics. Oh. Uwito, uwito. Iya, anak dia pokuliah. Iya. Botiya ma hemongajari botiya ti Pak Guru. Oh. Tentang kemerdekaan. Kemerdekaan, kemerdekaan. Uti itu dibahas. Jo. Anak-anak, uti humaya. Oh, jo, jo, jo. Proklamasi itu pada tanggal 17 Agustus 1945. Tanggal berapa, anak-anak? Oh, 17 Agustus 1945. Dan dibacakan teks proklamasi oleh Bapak Presiden Insinyur Soekarno. Itu penting. Siapa yang membaca, anak-anak? Presiden Insinyur Soekarno. Dan teks proklamasi itu ditandatangani oleh Soekarno-Hatta. Tiba-tiba. Jelas ini. Jelas ini. Bolo mayi lo'ilime ti guru. Jo. Timota ta kiki'o hulo-hulo'a boyito. Inalo jalo tuluhu. Jalo tuluhu. Malo tampulu. Malo tampulu alim puluto, tampulu. Bulo kolula. Bo diya mopiyo uti hunggolo. Nde ko hunggolo, iya. Mayi debo mahu. Aku debo ma yilobata tu lo mayi jai. Kena banjir. Ya, banjir botiya. Bo ma tilontonga mayi li Pak Guru. Wih, de wolo, dibo motuluhe. Ti kiki debo mati la ke meja, ande pompio hunggolo. Wah, bo maya dengan menguloti. Aduh. Bo paka-paka, maha puli, bo paka-paka. Paka-paka, puli, ampo wolo uti. Iya. Debo mapaksa, ma hile'ulo li Pak Guru to meja. Oh. Itu dia bilang dia oleh meja. Hile'uliyo. Hile'uliyo. Odito hile'uliyo, ilohe'a tiya taliya. Ih, apalagi mama te lilo-lilo. Ilohe'a mayi taliya, odito lobongu mayi ilohe'a, ati, boti ma ti Pak Guru to talu mata. Nde tahu ayi lunggo, Pak Guru. Nde dali. Tatonu ta lotanda tangan teks proklamasi? Alihe, alihe, alihe. Tatonu, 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 tatonu? Alihe, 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 tameti, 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 tatonu, tatonu? Mato dupe. Taliya lonto tuluhe. Memang. Dila, iya, memang mau tahu mistar ini. Alihe, alihe, tatonu, tatonu, tatonu ta lotanda tangan teks proklamasi? Wah, wah, kok lupa, Pak? Tatonu, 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 tatonu? Bentar, bentar, bentar. Muhammadiyah, dia optimis, nah. Wawu bolo lomikirangi ta kiki ati. Pak Guru, ja watiya, Pak Guru. Ja watiya, Pak Guru. Ini apa? Kisah dia pun kalau ditahan tangan. Ja watiya, Pak Guru. Ja watiya, mau pilotiani, Pak. Pilo mata pilotiani. Bopot lui. Watiya lu gole ko uti ala. Bopot lui. Nah, botiya taliya diya pemalongi. Oh, oh. Ina olo ja bolo tuluhu. Tuluhu. Yinda-yinda pilohintuwa le me'enta tatonu ta lotanda tangan teks proklamasi. Tilametaliyo, ja watiya, Pak Guru. Debolo hupo tiabe. Ido ngomong lumai. Mistari ayu. Jo, mistari ayu. Ngomong-ngomong hulo dulu. Wah, nde kopiloloti atau ilanggango. Kopiloloti. Ih, ma lapati, taliya ma yoyongo. Lapata'o pelajaran boyito, istirahat. Oh, bersenang. Oh, bersenang. Bersenang. Istirahat kuni. Ya, bersenang. Bersenang to boyito. Ma bersenang botiya, nama apa keluar muangan. Oh, oh, ma. Wawu taliya ma hepo'iya lo tamani. Boli pohepo'iya uti. Popotuluhu. Tuluhu. Taliya boyito duhenga hiyongiyo. Lohuwalingo. Lohuwalingo. Huwalingo lo bele. Huwalingo lo bele. To yintili lo bele botiya. Jo. To yintili lo bele botiya ilengi. Ilengi. Oh. Tiyamo lo ta kiki'a boti hemomade'o. Oh, hemomade'o to ilengi. Hemomade'o to ilengi tiyo. Jo. Bolo taliya ma ngulu-ngulu. Ma mola. Ma yoyongo mola. Ilohe'a tiyamo. Oh, lumayan. Ilohe'a, lumayan. Wawu ma boti bubo'o, bubo'o sapi. Bubo'o sapi. Bubo'o sapi ma tuntu de yitato. Ey, longola yi'o, uti? Wawu ma tuntu de yitato boti bubo'o sapi. Iya. Uwaliyo, ey, longola yi'o? Lo ngamaliyo. Lo ngamaliyo. Ito uta ingati ya. Iya. Manila ami diya moli. Tiyamo le botila, ulau ta hemomade'o pasti anu. Jo, anu, anu. Boti hawu subo tambe-tambe to bihu. Bihu. Wo, ih, ma de ma pilo potang ke dia wontu uti. Ey, yilongola polo yi'o ma mola? Tanggulalo, tanggulalo. Yilongola polo yi'o? Wah. Wale ma papa. Ey, longola, longola? Wonu diya moleleya yi'o, po pulito tole. Yang dagu mo boti bubo'o sapi wale. Po pulito to ilanggango. Oh, yi'o molompu ito uti-uti buah. Bolo he pombo asa ki jam itu. Pulito. Nah, wi, po pulito to ilanggango. Ey, longola, longola? Watiya pilohintuwa li Pak Guru. Ey, pilohintuwa wolo-wolo? Pilohintuwa wolo-wolo? Wanu tatonu ta lotanda tangan proklamasi. Yilongola? Wah, wah, sudah itu. Wah, cepat Tidak, tidak. Wah, tidak, tidak. Ini pada, wah, sudah itu. Ilolame to malake gawatnya apa. Bolo uwaliyo moliyoma. Ada uwito lo ulo duma. Ulo duma ko ongolihu tiwali. Apa ongol? Olo ulo duma ko ongolihu, uwaliyo ma'o. Ilongola uti, ja yi'o ta longaku loma'o lo ta longaku. Wanu wala'iyo po moni, wanu tiya moni hidup di huwa. Tuwa de wala'iyo po moni. Oh, iya. Wawu yi'o papa lima tao. Bolo uwaliyo ma'o. Nah, hei, hei. Pongaku yi'o, pongaku. Kota pancong. Wanu dila. Kota pancong. Pongaku yi'o. Wanu dila, de ma mobata populito to ilangamu bubo'o sapi. Nanawa. Bolo uwaliyo ma'o, jo, Pa. Iya. Jo, Pa, apa? Ini bubo'o sapi tinggal tutulapidu. Pertama utiya patapu uji ngalito. Oh, iya. Nilon, nilon damango. Jo, bongo molomeju, bo nalo nanati. Molomeju, iya. Mopitolo. Uwaliyo, he. Pongaku yi'o. Wanu dila mapopulito, pulito boti bubo'o sapi. Bolo uwaliyo ma'o, jo, Pa, watiya mongaku. Bolo mapo, oh, betul. Bolo uwaliyo ma'o, oh, di tangan dia. Oh, di tangan papa. Oh, di tangan. Mongaku di. Alihu diya, alihu. Masalah. Alihu, oh, uwaliyo ulangi diskors. Oh, baru Nah, nah, diya mowali molilo na'o. Pito mayi yi'o de guru, pito mayi yi'o de guru. Oh, kita kali dah baru kita dia kali. Oh, iya. Ma to wungo kalo lulus. Jo. Mongaku yi'o, diya. Wah, mati tinggi. Iyo, iyo. Malo salamu, "Assalamualaikum." Wah, ipitiyo. Jaminiya keselamatan wala'o, ati. Guru-guru debo malo minggulampe'e. Karena tiyamo boti, wah, debo tonggo dedelo bubo'o rasanya. Pasti manu mo. Anungo. Wah, pataabu ti tambe-tambe kausu. Wah, boti wonu tuwa dia malo lampe. Lo potang ke liong pe. Sudah, uti. Toonu ti guru? Lama tunggu-tunggu, ada toonu ti guru? Diya, diyalo. Ma diyalu. Bo toonu ti guru? Bo apa lo utiya anungo? Apa lo uti anu? Bo popeletalo, bo ngomong. Tegang uti guru-guru. Kan ngomong lo itu kering-kering ini, ya. Gitu. Nak kok boleh ngamuk? Karena tiyo mokuliyo ta kolo mo kolo motaluwa uti, anu ngah di. Oh, anungo. Oh, anungo. Nah, bo tiyo ma maso-maso mola ti uti. Tegang utiya mongoguru utiya. Ma de ma mapapusati kepala sekolah ta malotaluwa. Taluwa. Bolo uwaliyo ma'o, Kepu. Kepu. Kepsek, Kak. Kepsek. Kepu. Kepu. Banari, banari. Enjo, Kepu. Ta motihula ini, ati. Wawu debo dihu-dihu lo ulu'u, Aba. Ini sadar tiyo bo tidak ada bubo'o. Malo uwaliyo, odiya uwaliyo, Aba. De uwaliyo, de hulo'opo mayi. Dila, de'u motawa ma pituwa. Mengancam itu kan. Motawa ma pitu lo walu, berarti ada niat unsur untuk berkelahi begitu. Betul. Tidak mau ngalok duhe ketegangan kan itu kan. Wah, udah, anu, jo, watiya ati. Sapi mau itu. Kemudian, ini ta malo uti guru mulai ini anu. Pada ma boboki, watiya papaliyo, uwaliyo, Kepu, uwaliyo watiya papaliyo. Watiya lagi apa? Tiyo ma terpaksa, ati, ma ti guru. Oh, ma tataluwa. Dila, Guru. Watiya ta bo mayi, uwaliyo, bo mayi moberesi boti uwa. Oh, masalah, masalah boti. Jangan mutu parakala, iya. Guru, popomasowa ma'o de kalasi tiyo, Guru. Ma pilopongaku mayi latiya to bele, ma tiyo ta lo tanda tangan proklamasi. Ma pilopongaku mayi latiya, Guru, ma tiyo-tiyo lo ta lo tanda tangan teks proklamasi itu, alihu Guru popomasowalo tiyo. Longaku ti Longaku tiyo, Guru. Wanu ja longaku tiyo, Guru, otutu de mapulito latiya to Iba ko bola. Iba. Anggo iya, anggo iya. O jo, o jo, o jo. O jo, o jo. Jo, jo, Aba, oh, makasi po'odata uti Aba, bolo uti malo obule mayi. Dila. Alihu tinggal mopatata, oh, ma otawa. Alihu mopatato, alihu. Nanawa. Malo susa boti alamu hambayu uti. Iya. Alamu hambayu. Hi boti, ati. Bo ma'apuwolo uti mongoguru uti. Watiya ati donggo na'opo, Pa'ade. Tilola mayi latiya, uwaliyo, donggo, uwaliyo, pasa-pasanga sapi, uwaliyo. Ja ta ma tilumete'o sapi. Donggo, uwaliyo, pasa-pasanga sapi tilola mayi. Ima, odito boli wuleya mola boti ti Aba. Donggo lali wolo potelo sekarang. Botiya ta lola'i botiya merasa bangga, merasa bangga karena guru-guru bolo, wah, malongo'ode ta lola'i. Selamat. Artinya tidak. Malo ta boli jawab. Ilopoidiya mayi liyombuliyo. Karena ma ilo, karena guru-guru kan malo mohuto. Jo, malo lohuto, tu ode mai botiya kan. Iti ngolo ipo iya ito bo malo mo'ode lo ta la'i kiki, ati. Ilopo'apupo mayi liyombuliyo. Engkole, engkole. Oh, ilopo'apupo mayi. De mati pape yi'o. Itu tuh. Untungi wawu tiyo lonto sikola dilipatui. Andi na yi'o uti wa. De mati lo pape yi'o uti meta. Idong ko lali bo. Idong ko lali bo. Kan bawa tiap buku. Kan bawa tiap buku ni. Di bulut